Иҭабуп азҵаарақәа иҳашәҭаз аԥсуа бызшәа аганахьала. Нас, аҭагылазаашьа мариаӡам, аха аиаша шәасҳәап, абри, ну, џьоукы-џьоукы зынӡаск акымзарак ҳаламшазшәагьы инцәажәо, саргьы убас исҭахӡам, аиаша шәасҳәап. Иҟоуп аҿырԥшыга бзиақәа. Ҵыԥх акәу ҵыԥхцәа исгәалашәома, абра Аҟәа ақалақь ахәбатәи ашкол аҿы ҳаан, Аиааира мшы иадҳәалаз аныҳәа мҩаԥыргон ахәыҷқәа. Ирҭбааны апрограмма рыман, урыс жәак мҳәакәа апрограмма мҩаԥыргеит, убас иԥшӡан, убас иҳан, ашәа рҳәон, ажәеинраалақәа еиҭарҳәон. Убас угәы зҳаратәы аҭагылазаашьа убра избеит. Нас иҟоуп, иҳәап, нас абжьы абра Аҟәа ахәыҷбаҳча «Алашара». Уи аҭагылазаашьа даара ицәгьоуп ари ахәыҷбаҳча. Ҳахәыҷқәа убрагьы аныҳәа рыманы сааԥхьара сырҭеит, ҳара излаҳалшо ала нас ацхыраара ҟаҳҵоит, ныҳәак рыман ҳнеит. Ахәыҷқәа убас ԥсышәала ицқьаны ицәажәоит. Насгьы аиҳараӡак исгәаԥхаз, аԥсуаа рыдагьы, нас аерманцәа, аурысцәагьы ԥыҭҩык алан, убра ԥсышәала ицқьаны ицәажәон. Афон Ҿыц ахәыҷбаҳча атәы уҳәозар, даара иҿырԥшыганы иҟоуп, аԥсуа бызшәала мацарала ауаа ҳхәыҷқәа рааӡоит. Изхысҳәаауа, иҟоуп иҳалшаз, иҟоуп иҳалымшаз. Нас абра саԥхьа иқәгылаз сҩызцәа ирҳәеит, нас иҟоуп аҳәҳәо еиқәымшәара уагьы. Аметодологиа ҳаԥсахроуп. Иахьа иактуалу, адунеи аҿы иахьа иактуалу убри ҳадаҳкылароуп. Избан акәзар, нас исаҳауеит убас, аҩны аԥсышәала ицәажәароуп, ани аби ирыдырҵоит, абри ԥсышәала шәацәажәа, аха уигьы иашоуп, нас ԥсышәала урацәажәозар ухәыҷқәа, аха абыржәы иҳәозар, сара сани саби англыз бызшәа рыздырӡом, аха сара исымҵеи? Уи иаанагои, иактуалу аметодологиала удукылар, уи абызшәагьы аҵара маншәалахоит.